सरकार कही कि इना देश से बेरोजगारी दूर कर दांगा। अन हमारी हम जानी रहा है, 3 दिन हुई गया है मजदूर ढूंढते ढूंढते, पर दाड़कियों नहीं मिली रही है पाट नाका करने का लिए। सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। बचपन में हमने एक गाणो सुनियो थो कि सुख के सब साथी, दुख में न कोई। सुख के सब साथी। अन प्रदीप दा को भजन भी हमने सुनियो, जिसमें कियो कि पिंजरे के पंछी रे, तेरा दर्द न जाने कोई। दुख में लिखे तू अपनी कहानी, तेरी भी पंछी क्या जिंदगानी। या जो आफत हूँ तमारे बता रह्यो हूँ एक बार फिर से, छोटा किसान ना की आफत है। या आफत वाज समझी सकतो जो छोटो किसान होय, जो मोटो किसान होय, जिका ने ट्रैक्टर होय न मजदूर होय, उके थोड़ी मालूम पड़े। या जिका कन जमीन जायदाद नी होय, या जो खेते नी जाए न माय बाप का काम में हाथ नी बटाए, या उके भी मालूम नी पड़े। या तो जा तन लागे, वा तन जाने। सरकार माइक ना पे उब्बी हुई जाए, जोर जोर से हजारों लाखों लोग ना म चिल्लाए कि हम बेरोजगारी दूर कर दांगा, हम बेरोजगारी दूर कर दांगा, हमारी सरकार आई तो हम देश से बेरोजगारी दूर कर दांगा। तो हमारे से तो पूछो, बेरोजगार है कौन ने बेरोजगार कहाँ मिलेगा? 3 दिन हुई है म्हारे ये गेहूं बोया के तम देखी रहा पच्छे। घर भर का कहने, लाड़ी के को तो वाह अलग मुंडो। सुख के सब साथी, दुख में नी कोई। माय बाप, भाई बेन, छोरा छोरी, बेरा कोई नी होय। पाट नाका करनो कीधो तो सबकी, कोई की कमर दुखे न कोई को हाथ दुखे। हाँ, सीधी बात है न्या तो। अन तम तो एकला ज करियो, वो हमारा जो कसर रही नी, तो ये नरा है नी, ये जो रही कि नी, जब जिका कहीं कीधा अपन, तो इनकी लाड़ी ने इनका कान में की दे, तम एकला करियो के पाट नाका, तो ये एकला ज करना चलते। अन उनका देखा देखी ये हमार महारानी ना, ये भी घर में से नहीं निकले। वो तो एकलो करे पाट नाका, तो तम भी एकला करियो। अरे तो उका 2 बिगली का पाट नाका न अपना 6 बीघा का, 8 बीघा का पाट नाका करना तो कहीं म्हारा से एकला से हुई जाए कहीं? ये म्हारा से एकला से हुई जाए। सवेरे 5:45 बजे को अइन झिकी रह्यो हूँ, अब 2 बीघा का हुआ, अने अब आने को टेम नहीं हुआ, अभी न तो रोटा लाने को टेम हुआ, न चाय को टेम हुआ। अने केने जाऊँ तो मुंडो फुगई ले, म्हा बिगर कहीं तमारा से पाट नाका नी होय, न्यू तो तम घणी बड़ी बड़ी बात करो। छोरा के को तो उका आज का दिन ज पढ़ाई करनी आए। ये छोरा ना के, कॉलेज जाने वाला ना के, ट्यूशन पढ़ने वाला ना के जिन दिन घरे काम रहे नी, उन दिन उनका अर्जेंट रही, एक्स्ट्रा क्लास चल रही उनकी, अभी 3 दिन की एक्स्ट्रा क्लास चल रही है। हाँ, अन म्हा मम्मी का अलग, म्हा पापा का अलग, न इका अलग के, इका तो, अरे सगला खाऊं खाऊं करे। ये पाट नाका को नंबर आवे नी, तो असो नी जाने, म्हारे लपेट ले, म्हारे ले चले, साथ में म्हाकने सगला पाट नाका करे ले, तो खाऊं खाऊं करे सगला एक दूसरा पर। जबकि म्हारो तो असो केनो मतलब कि जैसे साल में दिवाली एक बार आए, तो अपन कसा पैसा लीन जावां न फटाका लावां न उलड़ी उलड़ी न फटाका फोड़ा, अन घर ना तो हम सगला घर भर का मिलीन जसो खर्चो करना में एक दूसरा को हाथ बटावा, अने उलड़ी उलड़ी न गुलाब जामुन बने बने न खावा, तो थोड़ा न्या खेते न कमर भी नमे लेनु न, जो दूसरो बापड़ो एकलो ज करे, उका हाथ में हाथ लगे दे, पर सीधी तो कोई के कोज मती। जितरो भी हुई सके के, इका भी उत्सव समझिन घर भर का मिलीन पाट नाका करे। तो यार बापड़ो एकलो कोई जो पाणत्यो है, उके ज कहीं नेठू जान लो रे। ये असो है अपनो तो केणो यार, बहुत आफत है म्हारे। 2 घंटा हुई गया, म्हा पग दुखी रह्यो, लेकिन फिर भी पाट नाका म्हारे ज करना पड़ी रहा। यूट्यूब पे इंदर पटेल के वीडियो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।